Hobora hobor Changmaro, ju ju umum patturu turu bekkunore. Tripura Bidhan Sabha election lariyot jidi jitte election board-ot lami pocchon bek doluni, Tripura rajonitik doluni je jar doge ecche madot lammun. Siyot ecche 49 Chawmanu Bidhan Sabhat Bharatiya Janata Party, Tipra Motha, CPIM, ar se loge Trinamool Congress-o somar botti. Trinamool Congress-or party toppettun dangu Rupayan Changma ebaror election-or lariyot jidi jitte gorer. Sunibong ekkene birodhi dolor neta Trinamool Congress party-r mononito prarthi ba Trinamool Congress party-r candidate dangu Rupayan Changma. Ecche te hi holo ba hi hodabatta parjar gurilo mononoyon potro nomination joma denar jere. Mo nang olode Rupayan Changma, mui ole Trinamool-or candidate. Accha, ecche tor, ei je, mane, new candidate hijebe, Trinamool party-r mononito prarthi hijebe huddur tui hi feel goror, huddur ashabadi tui, mane, jonogonottun huddur vote expect goror, mane, huddur vote pebar aja age tor dara jage, senka ho. Siyen do olode jonosadhoronor ugure, jonosadhorone jare gom pebak, tare dibak, ekku do muiyo ashabadi, bek dole do ashabadi. Te ekkuno ashabadi de sinde ekkuno jonosadhorone sinde guribo, mui do ar haro hunu dolore bipokko noi. Jemon mui haro dolore gobibaro noi, mui Trinamool gorongor, ekku Trinamoole jodi gom pan jonosadhoron, tale Trinamoolore vote dibak. Te ekkuno jodi BJP-re gom pan, BJP-re dibak. Mui hono BJP harap, CPIM harap, ei bile oi iye, Tipra Motha harap, ta mui harore no gobi, mo dolo manjore mui hoi toyong je tara hono somoy kusongskar kubaggo no gottak, ami amar dol guri jebongoi, jothasombob manujore chesta guribong gom guribar, gome dale jate ami iye guribar, ba ami jodi sorkare ji, jate ami tarare hono ekkan gom podot ni pari para, gom upokar guri pari para, se chesta guri jebong ami. Accha. Te tor opposition leader ijebe heavyweight ebaror 2023 election-ot, Bidhan Sabha election-ot, sasok dol ijebe Shambhulal Changma age. To tor huddur contestant huddur jebo, fight-tan huddur hi oi pare, siyan ekka tui hobe ni? Accha. Contestant bolte gele ikkunu do ami do moidanot lammi 10-15 din, 10-12 din age. Te ikkunu siyen dega jebo hoddur hi obo. Seddure hoda morole haroi duna jonosadhoronor ugure ashas. Accha. Ar as a Trinamoolor candidate ijebe tor Trinamool je high command iya age, high command-or tor hoddur bol der ei election-otte, tore hoddur sahajjo gorer? Onek sahajjo gorer, onek bol der, bola bol dedon. Bolte coordination hoddur ragadon, cooperation hoddur, hedikken tor tara loi, mane, Bohut, iyegan bohut gom, bohut bhalo. Te ei je, tore do dega jeye je poiledi BJP party gorte, er poredi Tipra Motha, er pore ekkene finally Trinamool. As a Trinamool Congress-or candidate ijebe ei jidi jitte lare, 23-or election, Bidhan Sabha election lare guri bacche. Te ei tinno party-r moddhe tui huddur difference dikkoj, huddur partokko dikkoj ei tinno party-r moddhe? Difference bolte hi, mui bigoto 10 bojor dhuri mui tin iye dilung. Jemon mui 16-ot BJP-tun mui member-ot dariyong, olpo vote-e mui hacchong, hari urai mui 22-or last-edi. Je hono karone bhule ok, gom karone ok, mui jeyong iyet, Tipra Mothat jene, Tipra Mothat-o jeyong, jene si ekkan hono field no pang, hono ekkan platform-ot jebar siyong, tao no pang. Sot tebile neme, Trinamool-ottun etto mane ekkan dol sujog guri don, etto mane ekkan platform don, jate mui manujore, jonosadhorone jate mui upokar guri parong para, upokar guri parong para. Sei hijebe mui prarthona gorongor manujo idu, jonosadhoron idu, ekko jonosadhoron idu hoda. Patturu turu. Patturu.